रज थोड़ी घणी मारे आने चरण स्पर्श करवा ने मळे, एड़ी धरती ने मूं वारंवार प्रणाम करूं, वंदन करूं, क्योंकि अने जगत जननी री एड़ी विरली बात है। माताजी ने जतरा आगुणा भोपोजी मळिया, ज्यादातर हैंग सवोबा रे नोम रा ज मळिया था। मारा पूजनीय वंदनीय भोपोजी बापसी था तो वणो रो भी नोम सवोजी थो। और माताजी री अतरी विरली कृपा थी सवोबा रे नोम रे माथे। तो जरे वटे वोणियां गवाणी मोड़ी, म्हारे साइड रे मांय मूं पूछतो कि सवोबा कठा रा, एड़ी वणो री वोणियां गवीजे। जरे वटे एक साधु बैठा हा, साधु कियो के सवोबा एक पेरवा रे मांय, माताजी ने अष्ट सिद्धि था, याद करे माताजी ने वणे बुलाया था और वटा ती जगत जननी री अति कृपा हुई, हांचोर मां परावा करे ने जगत जननी वटे सिंह रा आकार में जाणो पड़ियो। एड़ा सिद्ध पुरुष भोपोजी आपणे बीच में सवोबा रे साधनी कोण मळियो। मित्रो, आज जरे धर्म री बातां आले, धर्म री बातां रा व्याख्यान आले, माताजी री कृपा सदा, मूं तो यूं कहूं कि माताजी री इणी कुल रे माथे सदा रे लिए आशीर्वाद वणियो रे। और भगवती ने सवोबा ने हमणां पण के आयो कि माताजी आ गादी हूनी मत राखजे, जेड़ो आशीर्वाद ते देती रे गुजरे दीदो, एड़ो रो एड़ो सवोबा रे परिवार रे माथे पासो देजे। माताजी विरली पासी एड़ी री एड़ी आवजे, ताकि आ धरती की धरती वाळी धरती ने याद करी हके। जरे इणे प्रांगण में मने आवा रो मौको मिळियो, जरे मूं डाक डमोणी रे बीच में आयो तो सवोबा कियो के तू वटे तो आवे रियो है, काले तू भोपाजी ने बेराया तो है, लेकिन अघटित एक घटना घटियोड़ी है, तू जाइने मने वटे स्या शब्द केजे, जरा वे शब्द मूं पूरा करवा आवे रियो। तो मैं भाई साहब ने कियो कि भाई साहब, एक बात एड़ी कियो कि माताजी कह रिया है कि काले जरे कलश यात्रा निकले, पण कलश यात्रा रे मांय मां भगवती मने एड़ू कह रियो है कि एक कलश खंडित वे रियो है, अटे उद्देश्य कावड़े के। तो जरे मैं आवीने माताजी ने कियो कि माताजी, तारे आ दिव्य दृष्टि एड़ी ज रमणी वे, एड़ा इज अणो रे परिवार रे माथे भाव रमणा वे, तो माता कुछ न कुछ चीज रा मने दृष्टांत देणा पड़ी, ताकि मूं बात करूं तो मारी हेते री बात करने काळजा होती बेहे के। भगवती के, के दीकरा मारे ए बात पावड़ी रो वसन के रही है, माताजी साक्षात वसन ने लेने ले रही है। सवोबा रो परिवार बैठो, गांव रा भगत मानवी बैठो, मूं आ के रियो के माताजी री सेवा करजो। जगत जननी री लीला बहुत निराली है। आ माताजी साक्षात पासी अणी पेड़ी रे मांय आवे री है, अणी गादी रे माथे विरलो न्याव करवा पासी आवे री है। ए पूर्णतया सत्य बात केवा आयो और विकसित बात आती आ भी के रियो। चैत्र महीनो री नवरात्रि आवी, चैत्र महीनो री नवरात्रि रे मांय माताजी कहे के मूं अणी परावा री धरती रे माथे माताजी रा दर्शन देवा आवे रियो। वैशाख महीनो आवी करीने मूं कांटे चढूं, मारी ओळखाण पड़ी होणी पड़ी, नीतर हाकोड़ू तो करती जाऊं। आ माताजी आज मने केता था। मित्रो, अणो रा भाव में रेजो, अणो रा रेणी में रेजो, ताकि कोई बात रो आपणा परिवार में कोई चीज री कमी नी पड़े। क्योंकि मित्रो, मूं आगे आगे भी घणी बार कियो के भगत वणजो, भोपोजी मत वणजो, क्योंकि भोपोजी वणिया वणो रो निरली थोड़ी बात है, क्योंकि मूं हर शब्द कड़वा केवा ती मारे लारे भी आइटम बम फूटे, पण मूं उणी चीज री परवाह नी करतो। मूं तो एक ही कहूं के भगवान रे सरीखो ने बैठो, अरे भगवान ऊपर सोलू ओढ़ायो है, साधु संतो रे बाद में बीजू सोलू नो भोपाजी रू से, जो उणो री रेणी में रेजो, देव रा रेणी में रेजो। भगवान तो री अटूट बात ने कोई दाड़ो तोड़े नी। अरे मित्रो, जेड़ा राजभारती जी का साधु संतो रो साथी नी ऊपर माथे, जेड़ी विख्यात रूपी सवोबा रो साथी नी ऊपर माथे, वे भी तो एक भोपोजी स्थान है। आजकल तो हमे तो टेक्निकल भोपोजी वणिया रो, वे भी मारी हाइलाइट चीजों में नी मोड़ी। निवेदन करूं, भगत वणजो पण भोपोजी मत वणजो, कणो रे वणाया ती मत वणजो। देव कुटेरो आवे, देव बात भी करे, आपणा देव रा दृष्टांत मळे तो देव री रेणी में भोपोजी खूब वणजो, नीतर कणो रा वणाया ती मत वणजो। लारा ती भी दुखी पड़ो हो, क्योंकि मूं वार वार ए वस्तु कहतो आयो, क्योंकि मूं आध्यात्मिक हाथे हाथे भी समाज में मारे वटे एक रिसर्च चाले रियो, कोई किताब में मारे ग्रहण करे रियो, जो ऊपर देवासी समाज रे माथे वर्णन किरोड़ो आले रियो है। मूं जगह जगह देखे रियो, अनेकों मारा भाई इन्होंने जो भणवा रो टाइम है, शिक्षा लेवा रो टाइम है, ए मारा भाई, मैं थाने बैठ में तो मूं कां कहूं रे, कोई केवा कमी नी है। एक अमोल सुनील भोपोजी वणे जे, हमारे का परियोड़ लेवा जाइयो, गुरु रा चरण मां रो, एड़ा साधुओं रा शरण में जाओ। भगवान आप साक्षात देव रा दर्शन करो, साधुओं रा शरण में। लेकिन कुछ कमियां आपणा हिंदू संस्कृति रे मांय आई री है, कुछ कमियां आपणा साधु संतों रे मांय भी आई री है। क्योंकि लोभ में पड़िया रहो, जटे या संसार रूपी लक्ष्मी ऊपर आई री है। आपो ना बगाड़े, ए जतिया लक्ष्मी बगाड़े। जनता ने 500 रो नोट पगे मेलियो बावसी, वणा ती भोपोजी साधु भी बदलणा मोड़िया रा, ए साक्षात बात है। अरे साधु वणणो तो पूर्णी बावसी एड़ा विरला संत वणो। ना कणे चीज रो लोभ, ना कणी चीज रो लालच है। मेहनत करे कमाई खाजो। अरे भोपोजी वणिया करे, मूं के रियो के मूं कोई धोणो नी खातो, पण मूं भी कहूं के मंदिर बैठो, आपरी प्रसाद माताजी री जीमे रियो, वो धोणा रो भी मने हिसाब चुकोणो है। अरे बात ती कोई।